Ам тургаш, спондилолиз. Спондилолиз дээрге ам демги чогум дээм көргенивис-ле, спондилос дээрге грек дылдан хан хендирбе дээн, ам лизис дээрге бо чидер, үрелир, тоглаар, бустур дээн хан ындыг сөс болуп турар. Ынчап бээрге хендирбе хан, хендирбениң бир-ле чүвези үрели берген, бустуй берген, хан чиде берген ындыг боор болуп турар. Спондилолиз дээр, ам көрүңер даан, бо чурукта көрээлиңер че, бо хендирбе-дир бе? Хендирбениң аразында мындыг бо сөөк сына берген болуп болур. Азы чиде берген, эсти берген болуп болур. Ооң соонда бо кезек сөөгү база шак-ла ынчап барган болуп болур. Бо мында болгаштың, бо мында pars interarticularis дээрге ийи бо фасеточный суставтар, ийи бо чүс аразында ол сөөктү, сөөк эстип барганын, сынып барганын спондилоз дээр. Оон чогум мында база болуп болур ол. Ам спондилолиз төрүмелден база болуп болур. Чүге дизе ам чаа сайзырап, оорга сайзырап чоруп турар үеде кандыг-ла хан чылдагааннар база аңган коор. Ынчан чүү-даа туруп болур боор, колдуунда билдинмес боор. Бо кезек чер анаа-ла сөөктелбейн барып, артып каап болур боор. Мында анаа сөөк чок, кегжир боор, бар болуп болур. Ол ындыг болуп турар. Бо хендирбени база көрүптээлиңер че, көрүңер даан. Бо кезээ мындыг сынып азы эстип баар болуп турар. Ооң соонда бо кезээ болуп турар ийин. О, мында. Ол болуп турар. Ынчангаштың ам ынчап баарга кажан тыптып бээр-дир, көрүңер даан. Колдуунда болза хан бир болза төрүмелинден болуп болур боор. Төрүмелинден тыптып бээр. Ол spina bifida дээш база хан ол черлер база колдуу ынаар хамааржыр черлер. Ам анаа кижилерге хамаарыштыр болза, колдуунда мындыг спортсмен, именно гимнаст ажы-төлдерниң ындыг боор ийин, мындыг эмин эрттир ооргазы хертейтир артынче сыктынар ындыг шимчээшкиннерден тыптып бээр болуп турар. Чүге дизе сыктынып турар үеде эң-не улуг ындыг чүъктү ол хендирбелерниң бо кезээ ап турар боор аан. Эң-не улуг нагрузка-дыр ийин. Ынчаар болза бо артынче хертейтирде бо черлер шуут сыя тыртынып турар ышкаш боор. Ам үр, хан үр шак-ла ындыг даштындан бир-ле үр ындыг күш дээп-ле турар, дээп-ле турар болза-ла, бо кезек хээректелзе, хээректелзе, оон соонда хан эсти бээр азы сына бээр ындыг боор болуп турар. Ам МРТ-ге көөр болза, көрүңер даан, баштай бо ыжа берген че. МРТ курсун көрген улус болза, ам ону база көрүп билир боор силер ийин, көрүңер даан. Бо болза Т2, Т1 режим хире-ле-дир, чок. Т2-дир бо. Чүге дизе бо мында чаглар чырык кылдыр көстүр, көрүңер даан. Оон суг чырык кылдыр көстүр, чаг чырык кылдыр көстүр. Оон бо көрүңер даан, бо хендирбениң бо будунда, бо ножка позвонка деп чер кезээ-ле ол бо. Чырык болуп тур, мына көрүңер даан. Чырык дээрге-ле ында суг чыглы берген болуп тур. Ыжык бар болуп тур. Хан ынчангаштың улаштыр-ла бир эвес шак-ла ындыг шимчээшкиннер, эмин эрттир артынче сыктынар, сыккан шимчээшкиннер турар болза-ла, бо черден сына берип болур болуп турар ийин-ле сөөк. МРТ-ге база мынчалдыр көстүп бээр болуп тур. Спондилолиз ооң соонда рентгенге көстүр бир аргазы дээрге мындыг болуп тур. Рентгенге косая боковая проекция мындыг кыдыындан тыртыпкаштың көөрге мындыг боор аан. Анаа рентгенде болза мындыг бичии ытчыгаш овур көстүп бээр ындыг болуп турар ийин-ле, да. Көрүңер даан, бо мындыг овур көстүп турар ындыг кезектер бар. Хан ол дээрге-ле база хендирбелерниң болза верхний суставной отросток, оон соонда нижний суставной отросток, поперечный отросток дээштиң. Ол ындыг кезектери бар аан. Бир эвес анаада болза бо мынчалдыр, ол овур анаа көстүп бээр болуп турар ийин. Бир эвес сынык бар болза, көрүңер даан, бо кезек черде үзүк тыптып бээр аан бо. Мында анаа дорт сөөк чорупкан, көрүңер даан, бо. Бо, бо, бо. Ол мында анаа дорт чоруп турар. Ам оон ол ыттың мойну кезээ черге мындыг үзүк тыптып бээр болуп турар ийин-ле. Үзүк тыптып бээр болза-ла, мында база анаа, мында база анаа, анаа, мында үзүк бар. Ол дээрге спондилолиз боор. Бо дээрге рентген-дир. Бо дээрге КТ-дир. КТ дээрге база ындыг объемное изображение, слойлап ындыг аан. Шуут кезимнерден тургускан. Срез, бо срез на уровне фораминальных отверстий. Мындыг нерви үнер үттер дужундан кезип каан. Че болуп турар ийин-ле ол. Хендирбе. Бо база көзүлбес, көрүңер даан, үзүк бар. Ол-дур ол. Ол база спондилолиз-тир. Спондилолиз ол. Ынчап баарда, көрүңер даан, ынчап баарда хендирбе ындыг турум эвес апаар болуп турар ийин-ле. Спондилолизтен хан ам шыңган, сиирлер быжыг болза, мынчалдыр бооп артып каап база болур. Ам ынчалза-даа улаштыр спондилолистез тыптып кээп болур аан. Ол чүвени хан ам дараазында чугаалажыптаалыңар.